ܡܢ ܦܥܠܝܬ̈ܐ ܕܦܝܫ ܠܗܘܢ ܡܘܪܝܙܐ ܡܢ ܓܒ ܫܘܟܐ ܓܠܪܝ، ܝܠܗ ܒܝܬ ܓܠܚܐ ܦܪܨܘܦܝܐ ܫܒܝܥܝܐ ܕܐܡܢܐ صالح النجار، ܬܚܘܬ ܫܡܐ ܕذاكرة بلون القهوة. ܟܕ ܫܡܐ ܕܐܗܐ ܒܝܬ ܓܠܚܐ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܢܣܝܘܢܐ ܚܙܘܝܐ ܒܘܬ ܡܚܢܝܬܐ ܘܥܝܕܐ ܝܘܡܝܐ ܐܣܝܪ̈ܐ ܒܡܪܕܘܬܐ ܕܩܗܘܐ ܓܘ ܚܕ ܚܙܘܐ ܐܡܢܝܐ ܕܪܝܐ. ܘܐܗܐ ܒܝܬ ܓܠܚܐ ܝܠܗ ܣܗܡܐ ܡܢ ܚܘܦܛܐ ܠܓܠܪܝ ܠܣܢܕܬܐ ܕܐܡܢ̈ܐ ܘܡܩܪܒܬܐ ܕܢܣܝܘܢܐ ܐܡܢܝܐ ܘܪܢܝܝܐ ܒܚܕ ܥܕܢܐ. حاليا معرضي المقام على جاليري شواكة. ܗܕܝܐ ܒܝܬ ܓܠܚܝ ܥܒܝܕܐ ܝܠܗ ܓܘ ܓܠܪܝ ܕܫܘܟܐ ܒܡܢܨܘܪ. ܒܝܬ ܓܠܚܝ ܝܠܗ ܬܚܘܬ ܫܡܐ ܕܥܘܗܕܢܐ ܒܓܘܢܐ ܕܩܗܘܐ. ܦܠܚ ܠܝ ܠܐܗܐ ܟܢܘܫܬܐ ܒܐܘܪܚܐ ܕܟܘܦ ܘܪܩܝܐ ܥܡ ܩܗܘܐ. ܘܐܝܟ ܕܟܠܢ ܝܕܥܚ، ܒܪܢܫܐ ܒܣܡܐ ܠܗ ܚܙܐ ܓܘ ܟܘܦܗ ܡܢ ܒܬܪ ܕܦܪܩ ܡܢ ܫܬܝܐ ܩܗܘܐ. ܩܕ ܚܙܐ ܡܐ ܦܨܠ̈ܐ ܦܝܫ ܠܗܘܢ ܡܛܘܪܣܐ. ܗܝܓܗ ܐܢܐ ܩܡ ܫܩܠܢ ܠܗܘܢ ܐܢܝ ܦܨܠ̈ܐ، ܩܡ ܥܒܕܢ ܠܗܘܢ ܐܡܢܐ. ܠܗܕܟܐ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܕܡܫܘܚܠܦ ܠܝ ܠܩܗܘܐ ܕܝܠܗ ܡܢܕܝ ܥܡܡܝܐ ܠܡܢܕܝ ܐܡܢܝܐ. اليوم بدنا نقدم فد تجربة مميزة لفنان من كردستان. ܐܕܝܘܡ ܡܩܪܘܒܐ ܝܘܚ ܚܕ ܢܣܝܢܐ ܪܒܐ ܦܪܝܫܐ ܕܚܕ ܐܡܢܐ ܡܢ ܐܩܠܝܡܐ ܕܟܘܪܕܣܬܢ، ܐܡܢܐ صالح النجار، ܗܘ ܕܗܠܒܬ ܝܠܗ ܪܒܐ ܝܕܝܥܐ. ܐܝܢܐ ܐܕܝܘܡ ܡܩܪܘܒܐ ܝܘܚ ܚܕ ܢܣܝܢܐ ܪܒܐ ܦܪܝܫܐ، ܗܘ ܕܝܠܗ ܡܫܘܚܠܦܐ ܩܗܘܐ ܠܦܘܠܚܢܐ ܐܡܢܝܐ. وصالح النجار فنان تعبيري. صالح النجار ܝܠܗ ܚܕ ܐܡܢܐ ܡܥܒܪܢܘܬܢܝܐ ܘܟܐ ܡܬܒܥܢܗ ܡܢ ܓܠܕܗ، ܘܟܠ ܥܕܢܐ ܟܐ ܡܩܪܒ ܦܘܠܚܢ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܘܚܕ̈ܬܐ، ܟܕ ܐܡܢ̈ܐ ܕܪܫܡܐ ܘܐܘܪ̈ܚܬܐ ܟܠܝܗܝ ܟܐ ܡܫܚܠܦܝ. ܘܗܠܒܬ ܐܗܐ ܠܐ ܝܠܗ ܓܗܐ ܩܕܡܝܬܐ ܕܡܫܘܚܠܦܐ ܝܠܗ ܠܡܢܕܝܢ̈ܐ ܥܝܕܝ̈ܐ ܕܦܝܫܝ ܡܘܦܠܚܐ ܝܘܡܐܝܬ ܠܚܕ ܦܘܠܚܢܐ ܐܡܢܝܐ. ܘܐܗܐ ܒܣܝܩܘܡܐ ܕ23 ܢܝܣܢ 2026، ܓܘ ܦܢܝܬܐ ܕܐܠ ܡܢܨܘܪ، ܘܒܢܝܫܐ ܕܡܟܦܫܬܐ ܕܟܢܫܐ ܝܨܝܦܐ ܒܐܡܢܐ ܡܢ ܡܒܚܢܢ̈ܐ ܘܐܡܢ̈ܐ ܘܝܨܝܦ̈ܐ ܒܫܘܦܪܐ ܚܙܘܝܐ، ܘܐܗܐ ܡܥܙܙ ܡܢ ܕܘܪܫܐ ܘܫܩܠܝܗܒܐ ܒܘܬ ܐܡܢܐ ܓܠܝܚܐ. ܫܘܟܐ ܓܠܪܝ ܝܠܗ ܚܕ ܡܫܛܚܐ ܐܡܢܝܐ ܢܝܫܗ ܡܩܪܒܬܐ ܕܓܠܚ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܘܡܚܕܘܪܐ ܕܒܪܝܘܬܐ ܘܕܘܪܫܐ ܡܪܕܘܬܢܝܐ ܕܪܝܐ. ܝܠܗ ܦܘܪܣܬ ܩܐ ܦܪܡܝܬܐ ܕܚܙܘܐ ܕܐܡܢܐ ܘܢܣܝܘܢܗ ܐܡܢܝܐ. ܡܪܝܡ ܐܫܘܪ، ܩܢܝܬܐ ܥܪܩܝܬܐ ܣܘܪܝܝܬܐ، ܒܓܕܕ.